का डॉक्टर है, डॉक्टर। यो 6 फीट का इसके सामने खड़ा दिखाई ना दे रहा दिखे। तू डॉक्टर है? बिल्कुल। तू डॉक्टर है? बिल्कुल। मुझे लगता तो नहीं है तू डॉक्टर। के लग रहा हूँ? डॉक्टर तो पाछे बैठा है, तू तो कंपाउंडर है। पाछे बैठा है? हाँ। ऐसा, वो जो पाछे बैठा है ना, वो उन केसों को देखता है जो स्ट्रेचर पे हमें गाड़ी से ही लौट के, बिल्कुल। ऐसा है, देख, मैंने तेरा नाम बड़ी दूर दूर तक सुना है कि तू बड़ा फेमस डॉक्टर है, एमबीबीएस कर रखी है। हाँ। सुन मेरी बात, ज्यादा नहीं बोल्या करते। डॉक्टर जी, कुछ दिनों से मेरे पेट में ना, आह, मेरे पेट में कुछ मीठा मीठा दर्द सा उठता है। कभी उठता है, कभी बैठ जाता है, कभी उठता है, कभी बैठ जाता है। आप मुझे बढ़िया सी खुराक बना के दे दो। खुराक तो मैं बना के दे दूंगा, लेकिन पहले मरीज की पूरी जानकारी भी तो लेनी पड़े। मैं न्यू पूछ रहा हूँ। क्या? यो दर्द तो कुछ दिनों से है। हाँ। इससे पहले कहीं छुपी छुपा या उस आइस पाइस का खेल वेल तो ना खेल आई? तेरी शकल बढ़िया ना है, बात तो बढ़िया कर ले फूफा। राजी मत हो, तेरी मौसी लागू हूँ। एक काम कर, थर्मामीटर लगा के देख ले। ले रहा हूँ। ओए! यू के है? नब्ज देखने का है, बगल में लगाना पड़ेगा, टेम्परेचर यही बतावेगा। यू थर्मामीटर तेरा कुछ ज्यादा लंबा ना है? मॉडर्न जमाना है, आजकल कंपनी की पता नहीं चलती। चाइना 1 इंच का बना देती है। हेलो। और हिंदुस्तान उस 1 इंच के को 3 मीटर का बना दे। शॉर्ट, शॉर्ट, शॉर्ट में। और मेरी बात सुन ले तू। सुना दे। मुझे बढ़िया सी दवाई दे दे, इंजेक्शन विंजेक्शन ना लगवाऊं, मुझे डर लगता है इंजेक्शन से। मुझे लग रहा है तेरे कुछ और बीमारी, अपनी बात कह दे, मेरी सुन ले। मेरी बात सुन ले। कह दे। हाँ। सुन ले। डॉक्टर, जी घबरावे सै। हाँ। जी घबरावे तेरा? जी बहुत ज्यादा घबरा रहा है मेरा। इस जी की दवाई और भी कई तरह की हों, फिर तुझे बताऊंगा जरूर। एक बार दोबारा कह। डॉक्टर, डॉक्टर, डॉक्टर जी घबरावे से, डॉक्टर जी घबरावे से। तेरा हो रहा। क्या? तेरा हो रहा। क्या मेरा? तेरा हो रहा बीपी हाई, टेंशन ज्यादा लावे से। डॉक्टर जी घबरावे से। तेरा हो रहा बीपी हाई, टेंशन ज्यादा लावे से। ओहे। हाँ। हाँ। हाय। हाय। और डॉक्टर साहब। हाँ? मैं पूरा 16 साल की पूरी हो गी। 16 साल की? हाँ। अच्छा। 17वीं साल में चल रही हूँ। फिर? 16 साल, 16 साल की। I am 16 year old. अभी तो नाबालिग ही है, 18 साल के बाद बात करिए, अभी तो बीमारी बता। तीन महीने, तीन महीने ऊपर हो गए सोलह साल में। मन एमबीबीएस, मन एमबीबीएस कर राखी सू घना कमाल में। मन एमबीबीएस कर राखी से घना कमाल में। चलू जब, चलू जब। ओए! हटे। मुझे तो ऐसा लगे कुछ और बीमारी दिखे सिंघल साहब। चक्कर आ रहे हैं। कुछ और बीमारी लग रही है मुझे। एक बात बता। हाँ। तू बार बार इनसे कह रहा है, ये क्या मेरी बीमारी ठीक करेंगे? ये सब बीमारी तो ठीक ना करेंगे, तेरे साथ तुझे लेके तो आए यहाँ तक यो। सच बताऊं, बीमारी तो इन्होंने ही दे रखी है मुझे। ओए होए, मरवा दिए। चलू जब, चलू जब, चलू जब चक्कर आवे से। और पाँच मिनट के, अरे पाँच मिनट के बाद दवा फिर असर दिखावे से। डॉक्टर जी घबरावे से। तेरा हो रहा बीपी हाई, टेंशन ज्यादा लावे से। दूंगी पूरी, दूंगी पूरी क्या? फीस, बीमारी काट दिए सारी। अरे एक बार भीतर, क्या? अरे एक बार भीतर चाल फीस, फिर माफ करूं तेरी। तू। और ठहर जाओ भैया। आज मैं सूरजपुर भड़ाई मेले में आई हुई हूँ। हाँ। टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तेरी जितनी फीस है, तेरी जितनी फीस है, सारी फीस यहीं पे ही देकर जाऊंगी। देख, देख, कितने सारे बैठे हैं। जब मैं बावली ये कह रहा हूँ कि एक बार भीतर तो चल बेड की तरफ, फीस तुझसे लेनी ना है, माफ। हाँ? पूरी फीस दूंगी, पूरी फीस, बीमारी काट दिए सारी। अरे एक बार भीतर चाल, फीस मैं माफ करूं तेरी। एक बार भीतर चाल, फीस मैं माफ करूं तेरी। मेरा जी, हाँ, हाँ, रुको। ले, ले 100 का नोट। तू भी क्या याद करेगा? ये हमारे कमेटी मेंबर्स ने दिया है 100 रुपए। यूं कह रहे हैं, "आरसी जी, टेंशन मत लो, इसके फीस मुंह पे फेंक के मारो।" मैं न्यू कह रहा हूँ, मेंबर साहब को भी पता है कि, हेलो, अगर एमबीबीएस डॉक्टर है ना, आरसी। हाँ जी। तेरी बीमारी को यही काट सके, कोई बीमारी हो। मेरा जी। हाँ। मेरा जी घुटता आवे से, मेरा जी घुटता आवे से। अरे नब्ज पकड़ के, अरे नब्ज पकड़ के देखूंगा, तू ना घबरावे से। डॉक्टर जी घबरावे से। तेरा हो रहा बीपी हाई, टेंशन ज्यादा लावे से। ओए होए। ओए होए, मारेगी। बहुत अच्छे। और मेरी बात सुन ले। सुना दे। ठीक करण की खातिर छोरे दवा बना ले तू। एक बार भीतर, एक बार भीतर चाल, एक सुआ लगवा ले तू। ए, ए, के? ये जो तेरी बीमारी है, बगैर इंजेक्शन के ठीक ना होने की। कैडा ले कैडा। देख, यो मोटा भी हंस रहा है। इसे भी पता है, बीमारी इंजेक्शन से ही ठीक होगी। कहते हैं, यू मोटा भी हंस रहा है, वो गंजा भी हंस रहा है। यूं कहते हैं कि पत्ते नहीं झड़ते, इन्हें तो हवा झाड़ देती है। कि पत्ते नहीं झड़ते, इन्हें हवा झाड़ देती है। सूरजपुर के सूरजपुर, ग्रेटर नोएडा। बुड्ढे भी नहीं बिगड़ते, इन्हें भी मेरे जैसी छोरियां बिगाड़ देती हैं। ए आरसी, मेरी बात सुन। के? ये तलवार पुरानी है मगर काट वही है। तू भी बोले मोटा, चुप रह। हाँ। ये तलवार पुरानी है मगर काट वही है। ओए! देखे, बुड्ढे बेशक हैं मगर काट वही है। ऐसा है, ये सही कह रहा है भाई। अगर बाल ना है सर पे, कोई बात ना, सांप का बच्चा छोटा हो या बड़ा हो, जहर बराबर रखे। हाँ, जहर बराबर हो। हाँ, कह दे। हाँ। और इस रागनी पे खुश होकर के भाई तोलाराम उपाध्याय और रवि भाटी जी 100-100 रुपए देते हैं, हम इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। लो, लो। अच्छा, पहले 100 रुपए दे दिए, अब दोबारा। भाई तोलाराम उपाध्याय जी, वो कहे 100 रुपए पहले और 100 रुपए और। हाँ। मुझे ऐसा लगा ये तुझे ठीक करा के भेजेंगे, पूरी 500 फीस जमा करे दे। स्टाफ का मामला, स्टाफ का। सुन। हाँ। 100 रुपए देते हैं, स्टाफ का मामला है। स्टाफ का। उपाध्याय उपाध्याय, पंडित पंडित। 100 रुपए से मान सम्मान करते हैं, तहे दिल से धन्यवाद। अच्छा। धन्यवाद। पर यूं कहते हैं, इनके लिए एक बात याद आती है। कह दूं? ओहो, मेरे मोटे। कह दे। यूं कहते हैं, हाँ, कि सुबह को पियोगे तो शाम को उतर जाएगी और शाम को, वाह वाह तो करो। वाह वाह। कि सुबह को पियोगे तो शाम को उतर जाएगी और शाम को पियोगे तो सुबह को उतर जाएगी। अच्छा। कि सुबह को पियोगे तो शाम को उतर जाएगी और शाम को पियोगे तो सुबह उतर जाएगी। और दो घूंट मेरी आंखों से पी ले बावले, तेरी जिंदगी संभल जाएगी। एक जाम मैंने पिया से पिया। हाँ। खुश हो गई तू देख कर पिया। अच्छा। और शायर है पपैया, पिया पिया पिया। आगे बात समझ में नहीं। स्वाद आया? नहीं आया। कोई बात ना। स्वाद नहीं आया। पिया पिया और पिया। ना पिया। ऐसा ठीक है, पिया पिया तो ठीक और ना पिया तो तो भी ठीक। तो भी ठीक। यूं कहते हैं कि हम अपनी अदाओं से ये जहान हिला देते हैं। इस मोटे की बात का जवाब दे रही हूँ कि हम अपनी अदाओं से ये जहान हिला देते हैं और जहां चाहे हुस्न की तलवार चला देते हैं। कि हम अपनी अदाओं से ये जहान हिला देते हैं और जहां चाहे हुस्न की तलवार चला देते हैं। और गजेंद्र जी। जी। इन नौजवानों से क्या पूछोगे आरसी की तारीफ? आरसी तो ऐसे ऐसे बुड्ढों पर भी जवानी का रंग चढ़ा देती है। हमारी बात सुन ले कि हम वो आशिक हैं जो कमल को भी गुलाब बना देंगे। क्या बात है! हम वो आशिक हैं। सुन ले, अब सुन ले। घंटा, बाबा जी का ठुल्लू। हम वो आशिक हैं जो कमल को भी गुलाब बना देंगे। अब सुन ले पूरी, सुन ले। आरसी। तेरी हर एक अदा पर एक नई गजल बना देंगे। वाह वाह। क्या बात है! काश। आगे की सुन, वाह वाह जब करेगी। काश तुम आ जाओ हमारी जिंदगी के मैखाने में, तो तेरी कसम, तेरे नाम का इस सूरजपुर में नया ताजमहल बनवा देंगे। ओए! क्या बात है! हाँ, एक बार जोरदार ताली। क्या बात! ओहो। हाँ। देख डॉक्टर, अब मैं जा रही हूँ अपने घर। अभी तो सुआ भी ना लगा ठीक तरह से, ठीक ही ना हुई, घर जाके फायदा? फिर दोबारा आना पड़ेगा। लग लुगा लिया जो लुगा लग। अच्छा। अब मैं जा रही हूँ मेरठ, फिर आऊंगी फिर। दोबारा में? फिर आऊंगी। पहले ढीला सा गात कर ले, इंजेक्शन तो लगवा जा। सुन ले। हाँ। सुन ले। फिर बता कब, फिर हाँ। बता कब, फिर बता कद आना होगा कितने रोज में। राजकुमार तालान काट दे फंद रोज में, राजकुमार तालान काट दे फंद रोज में। मेरा फंद, मेरा फंद। दो रोज में सारी बीमारी खत्म। अच्छा। हाँ जी। मेरा फंद, मेरा फंद, मेरा फंद कटता आवे से, मेरा फंद कटता आवे से। के आवे? मेरा फंद कटता आवे सै। तेरा फंद कटता आवे सै? हाँ। मुझे ऐसा लगा ठीक हो गई बीमारी, इंजेक्शन देख के ही ठीक हो गई, लगवाने से तो। सच बताऊं, बीमार थी मैं, ये हकीकत बात है। मैं बहुत ज्यादा बीमार थी, मेरी आवाज भी बहुत खराब हो रही है आज। तेरी? लगातार प्रोग्राम चल रहे हैं, पर इन्हें देख देख के ना, आय हाय, मेरा तो जी सा आ रहा है। आय हाय। मुझे ऐसा लगे इनमें से कोई पसंद आ गया, दिखे बीमारी ठीक। सारे पसंद आ रहे हैं। सारे पसंद। कहते हैं, किसी ने लिखा और बहुत अच्छी बात लिखी कि कलाकार कभी किसी शख्सियत का मोहताज नहीं होता। कि कभी भी कोई कलाकार, यहाँ पे इतने सारे कलाकार आए, कि कलाकार कभी किसी शख्सियत का मोहताज नहीं होता, कि कोई भी कलाकार कभी किसी शख्सियत का मोहताज नहीं होता, प्रेमी सज्जनो। और ये बिक जाए, ये बिक जाए तो आपके प्यार में बिक जाए, वरना खरीदने वाले के पास इसका दाम नहीं होता। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं। ये तो आपका प्यार है, जो सभी कलाकार इतनी दूर दूर से आते हैं भोले बाबा का आशीर्वाद लेने, आप लोगों का प्यार लेने। एक बार अपने लिए भी जोरदार तहे दिल से तालियां बजाएं। माता की जय। बोलो भारत माता की जय। लेकिन मैं यूं कह रहा हूँ, हाँ। फेर भी मान जा, सारों का प्यार ना देखे, एक डॉक्टर कोई देख ले। मेरा फंद, मेरा फंद, मेरा फंद कटता आवे से, मेरा फंद कटता आवे से। तेरा हो रहा, तेरा हो रहा बीपी हाई टेंशन ज्यादा लावे से, डॉक्टर जी घबरावे से। तेरा हो रहा बीपी हाई टेंशन ज्यादा लावे से। तेरा हो रहा बीपी हाई टेंशन ज्यादा बीपी हाई टेंशन ज्यादा लावे